بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Ezîz birawo, ezîz wawo. Ewro ma, ewro qesê ma seba zîwacê, zewejîyenî numûne ve ornego. Ju çî vazirî bed qesî xo ra dewam kenanî. Zewec de ju mesele esto ki ma mihîr vanmî. Tenê cayê de nî ra vanî başlix. Ve zaf başlix wazanî, zaf mihîr wazanî, zaf eşya wazanî. Genco nişkinî bizewejî. Ju sorun no. Sebanî hem qesî kemî. Nu başlix, nu mihîr orta bî, orta bî yanî zaf, zaf mebiro, kemem mebiro. Normal bî. Vazîyetê îqtîsadê şexs çitor o hên teleb bî. Nu mihîr hediye wa ez terefê damad bê veyvê. Ve zaf teleb kerdene başlix rind nîyo. Ve Peyxamber ma hem rind nêdîyo ve nehy kerdo. Ju hîkaye esto ki şima rind qat kirê, rind fikir bikê, anlamiş benê ki Îslam çito qat keno seba başlix, seba mihîr. Peyxamberê ma Hezret Muhammed çê xo de bî. Çeberê çê ra da piro ve Peyxamber va ki çeber ra ya kirê. Ez fikir ken ki Îmam Elî amo. Çebera kerdî ya, heqîqeten kî Hezret Elî amî ve şî lê pêxember, îzin guret ve şî lê pêxember ve nişt ro. Hezret Elî çê pêxember de girs bî. Her wext şîyênî çê pêxember amênî. Ama oroz ki şî zaf heya kerdinî, zaf şermayînî. Wext, yanî, sankî çî rê waştine ki bivazî ro, ama seba şermayenen, seba heya nişkirî qesî bikiro. Ve ebe edeb huzurê pêxember de nişt bîro. Ve çî nivatinî. Ju mudet nîya derbaz bî, çî qesî nikerd, sukut bî. Bilaxire pêxember no sukut ra, no sukut ra şikit ve va ki, ya Elî, to no wextî çito ama lê mi? Ewro nişîya karê xo. Çî wazena ki bê mi bivazî? Rahat bê, mesermayî. Çî wana bivazî, rahat vazî. Ya, mutmaîn bî ki ez destê mi çi biyaro, bero, ez yardim kenon to ra. Elî aleyhîsselam hên sermayînên kî, hên haya kerdinî kî rûyê xo bî sûr. Va kî, ya Resulallah, ez çê sima de bîyane pîl. Tu bê mi lutf kerda, muhabbet kerda, tu mi ra hes kerda û hema hes kena, hem muhabbet kena. Tu telim ve terbîyeyê mi de zaf zehmet onta. Tu mesulîyetê pîyênî ra seba mi kerda. Heq bo. Heq ra and wan kî tu zexîre ve umîdê dinya ve axîretê min a. Nika bê îznê to wazen kî seba xo ju cênî, ju veyvî bizirî. Kî dinya de heyatê mi de yar ve yardimcîyê mi bibiro. Tu her kes ra zaf mi nas kena ve vezîyetê mi ra, durumê mi ra tu zana. Ez wazen kî çêna to Fatime cînîya mi bibiro. Ve eger to munasib bibirî, no saadetê pîl o seba mi. Resulê Heq Teala sallallahu aleyhi ve alî, Elî ra rind nas kerdinî. Îhtîyacî bi meşvereto, fikro, tehqîq ve araştirma nêbî. Ve Peyxamber hem vaştine ki nia zama ki layiq o, şayeste o, seba çêna mi rind a ve ez semîmî qelb vaştine ki Elî damadî bibiro, çêna di biziro. Ama çêna di hem qebul bikiro. Çunkî Heq Teala va ki, çêna hem razî bibiro, çêna ki hem qebul kero. No şart o zewecin di. Rizayetê çênek ve qebul çênek hem şart o. Ne sebeb de bi Hezret Elî va ki, sabir biki ez serê lê çêna xo Fatime ve pers kirî, a çi vana. Peyxamber sallallahu aleyhi ve aleyh şî lê çêna xo ve ebi çêna xo qesî kerd, sohbet kerd ve mewzu ra bi Hezretî Fatima va. Va ki çêna mi, lazê Ebi Talib Elî ra rind nas kena. O xort o, cewan o, ju genc o, dîndar o, xebetkar o, exlaqê xo rind o. Seba to ama ve fazîletê xo zaf o, zahmetkeş o, qalbê xo rind o ve merhametlî yo. Nika seba vaştena to amo, tu wazena ki cîna dî bibirî. Tu wazena to ra nîkah bikirê bi Elî. Fatime hem Hezret Elî ra rind nas kerdinî. Domantinî de dirmena ju çê de, çê pêxamber de heyatê xo kerdinî. Ve ez nê mewzu Hezretî Fatima xoşnut bî. Ama şermayînî, heya kerdinî. Seba nê çî nîva. Bilaxire Peyxamber anca ebe çêna xo qesî kerd ve anlamiş kerd ki, fehmit ki çêna xo hem razî ya, qebul kena. Ve ba xoşnudî bi terefê Hezret Elî şî. Ve va ki, çêna mi hem razî ya, çêna mi hem qebul kena ki cînîya to bibiro. to bizewijo. Umut ken ki Heq Teala no zîvajê şima ra mubarek bikiro ve Heq Teala razî bibiro. Va ki, ey Elî, seba no zewejîyan çîyê hazir kerda? Elî aleyhîsselam va ki, ya Resulallah, to vezîyetê mi ra kamîlen zana. Kullî servetê mi, kullî malê mi ju qilinc o, tîx o, ju zirh o, ju dewa o. Kullî ra dan to, to çitor munasib vînena hên bike. Peyxamber tenê fikir kerd, peydena va ki, ya Elî, to merdê ceng a, to merdê herb a ve cîhad a. Eger qilincê to mebiro, to rayê Heq de nişkîna cîhad bikirî. Ve dinya de qilinc to ra lazim o. Deve hem seba to lazim o, zarurî yo. Çunkî to hem nîşana ci ve sona karê xo kena, hem rizqê to bi vesîleyê o hazir beno. Ve deve mebiro, to maaşê xo, geçimê xo, rizqê xo ra ve aîleyê xo ra nişkîna temîn bikirî. No kî seba to ra zarurî yo. Ama zirhê to, zirhê ki herb de pay kenî, va to ra lazim nîyo, zaf lazim nîyo, zarurî nîyo to ra. To zaf cesur a, qehreman a, yîxît a ki zirhê to hem mebiro, to şikîna herb de, ceng de ceng bikirî. Va nî tertîb Elî aleyhîsselam zirhê xo ra bi unvanê mîhîr, yanî başlix hem vanî başlix, bi Fatima çena peyxamber hedîye kerd. Bed merasîmê nîkah beno. Hezret Resul ve Hezretê Elî aleyhîsselam musulmanan ra dewet kerd ki mescid de top bibirî. Peyxamber hem wextî ki însano top bî, musulmano top bî mescid de, va ki çena mi Fatime ve lazê apê mi Elî ra zewecnen. Nîkahê dîno esto. Ve huzurê dîno de nîkahê Hezret Fatime ve Hezret Elî ra wend. Ve însano hem uza ki însan bî, şahît bî. Ve haziro uza seba Hezret Elî ve Hezretê Fatime dua kerd seba veyvî ve damad. Wextî ki no meclisî ruhanî ve celalî tamam bî, Resul Haq bê çê xo ame ve mujde da. Va ki nika seba Elî ve Fatime ceşnê bayramê durust bikirî ve musulmanan ra non bidirî. Nîkah tamam bî, ju rozê Hezretê Resul bi Elî va ki seba çena xo Fatime wazen ki cehîz hazir bikirî ve eşyayê çê ra hazir bikirî. Zehra hem mîhrê xo ra, başlixê xo ra bê mi da ki îno ra bizirî. Seba nî zirh bizî, birosî ki cehîzê Hezretê Fatma ra hazir bikimî. Elî lazê Ebî Talîb, Hezret Elî hem zirh ra guret ve şî bazar. Ve 400 yan 500 dirhem bi qîmetî num rot. Resul Haq sallallahu aleyhi ve aleyh wext ki pere ra ave ard, Hazret Elî ju miqdarêş ra tenê dost ve hevalê xu bî, îno da, va ki nu pere ra bizirê ve saba çena mi Fatime çî eşya bizirê ki çê de îstîfade bikiro. Ju miqdarê pere ra hem bê cêniko da, va ki saba Fatime itir bizirê, boyê wes bizirê, esans bizirê. Ve pere ki mend, guret ve da ju merik, va ki nu to de emanet bibiro, emanet vindiro. Bivînime ki Hazretî Fatima, cehîz Hazretî Fatima çi çi bî. Çeyiz Hazretî Fatima nîno bî. Ju pirenê sipê. Ju leçegê pîl. Ju hawlîyê Xeyberî. Ju karyoleyê ki ez postê ve pergê xurma durust bî. Ju doşek. Di tenê doşek, çar tenê başna, jukek hesîr, ju arîyeyê destî ki ard virazeno, ju adet kaseyê mîsî, ju adet seba xordanê axê, ju tulumê postî, ju adet seba şutenê kinco ju legen, ju kase seba xordanê sit, ju kase hem seba xordanê axê. Ju perdeyê ki ez pirç viraştbî. Ju testî ki ez balçix viraştbî. Di tenê testî ki çanax çomlek ra viraştbî. Ju adet postê gusfendê ki ez di viraştibî, postê mesin, xalî, ju xalî ki ez postê mesin viraştbî. Ju adet aba, ju adet palto ve çend ta çî diger bî. Nîno cehîzê Hazretî Fatima bî. Cehîz Hazretî Fatima zaf sade bî ki bê xidmetî pêxember ardê. Wextî ki pêxember no cehîz ra dî, berba. Ve seba Zehra ve Elî dua kerd. Va ki, ya Heq, ya Allah, în no na veyvike ki zafînî qapqacaxê de zaf sada o ve zaf ucuz o, qîmetê xo kem o. Nîno ra nu seba zama ve veyvê, seba damat mubarek bikî. Çend ta netîce cem mi ez nî qise, îno ra vazmî. Zewejê Hezret Elî ve Fatima ju zewejîyanê kamîlen ornek ve numune bî. Fatima çena peyxamber bî ve çeneko ra, ortê çeneko de mumtaz bî, ustun bî. Pî ve mayê Fatima ez aîlayo en şerîf ve en değerli bî ve kemalat însanî nîno, sahîb bî nîno. Pî Fatime peyxamber bî. Mayê Fatime hem dîndar bî, taqvalî bî, muhterem bî, Xatîce bî maya de. Pîlanê Qureyş ve servetmendanê zengînonê Mekke seba waştenê Hezret Fatime amenî ve zaf başlix danî, zaf mîhir önermiş kerdinî. Ama peyxamber nîno ra tercîh nêkerd, nida çena xo. Kam ra tercîh kerd? Hezret Elî ra tercîh kerd ki Hezret Elî dîndar bî, taqvalî bî, durust bî, axlaqo xo rind bî. Anî ra tercîh kerd ve no zewejîne ki zaf mesref beno, zaf xerc beno, nîno ra emelen, yanî tatbîq kerd ki nîno rind nîyo. Zaf xerc bikirê zewecîn de, zaf mesref bikirê, nîno ra nef kerd, yanî munasib nêdî. Ve no adeto ra, no merasîmo ra, no adabo ra ki seba însano, seba damad, seba veyvî muşkil keno, sıkıntı vezeno ki zê zinciro destî payê însan de, nîno ra eşt, va ki nîno doğru nîyo. Ve bi însano musna ki zewecîn, temelê zewecîn îman bibiro, taqva bibiro, munasebet bibiro, munasib bibiro, yanî tewafuk. Şexsîyetî cahîlî mebiro zewec. Seba serveto, zengînîyo, seba maqam zahîrî mebiro. O bi însano va ki Peyxamber, mal ve servet, zengînî tenha vesîleyê xoşbextî ve saadet nîyo. Belkî îman bi Heq Teala, dîndarî, taqva, exlaqî rind, kemalatî însanî, mîyarê ve ölçüyê saadet o ve sebebê xoşnudî yo. Hezret Peyxamber zanitî ki zaf başlix waşten, mîhrîya waşten, giran waşten, hayat zewecîn ra, damat ra ve veyvî ra saadet nîyano ve temelê zewecîn ra hem muhkem nikeno. Bi damad ve veyvî hayatê dîno de sefa ra nîyano hem zerar dano. No başlixo, zaf başlix wasten, zaf mîhrîya giran waşten ve seba muşkil, seba cemiyet ve aîleho durust beno. Ez nî sebeb de çena xo ra bi Hezret Elî ki dîndar bî, muttaqî bî, durustkar bî, zehmetkeş bî, çena xo ra bi Hezret Elî nîkah kerd. Ve ebe nû zewec kî numune bî, musulmanan ra va kî şima hem nîya bikirî. Zaf başlix mecirî, zaf giran mihîr mecirî. Ve şima hem nîya bikirî ve nî kara ra teşvîq kerd. Heq Teala hem Quranê xo de vano kî Peyxambera Heq adatê merasimî kî seba însano meşeqet o, sıkıntı vezeno, no adeto ra kî zê zincil o, dest pay însan de giranî keno, nîno ra Peyxamber erzeno, vezeno ve cemîyet ra azad keno, hur keno. Kam ki bê o ame îman bikiro, hurmet ve îzzetî di ra nîgah bikiro ve Peyxamber ra yardim bikiro ve Quranî ki nûr o, ebe Peyxamber nazil biyo, îtaat bikiro Quran ra, nîno kamilen, yanî qet'en xilas benê. No Sureyê Araf de 157 de ayet amo. Vano ki: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Peyxamber adetayê, merasimayê, adabê ki cahilî yo, ki seba însano muşkîlat vezeno, sıkıntı vezeno ve zê zincir o dest payê însan de, îno ra berz keno, îno ra cêno. Kam ki bê Peyxamber îman bikiro, değerê di ra bizano, yardim bikiro ve nûrê ki ebe Peyxamber nazil biyo, Quran yanî, îtaat bikiro, nîno qet'en xilaskar ê, xilas benê. Heq Teala înşallah ma ra hem îtaatê xo ra, îtaatê Peyxamber ra, îtaatê Quran ra nesîb bikiro ve rayê xo ra dûr mekiro ve aqibet ma ra xeyr temam bikiro, saadet bidiro. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.